Io sono Michele Cavaliere. Sono stato ingaggiato per combattere la criminalità organizzata. Mi hanno affidato una macchina all'avanguardia. Il suo nome è Skit. Skit è dotata di un computer parlante che mi assiste in ogni momento. Purtroppo i tempi sono duri ed il prezzo del carburante è salito alle stelle. Io sono Michele Cavaliere e questa è una storia super. Super cara. Sintissi ccà, zu Totò, pi dda cosa tuttu a postu. Menu mali, mi livasti un pinsieru. Stu picciutteddu è troppu favoloso, non so cosa havi a fari. Ma si metti in cannila cu la pena. Ma si metti in cannila cu la pena. Speru tantu ca sta vota un ti sbagli, non mi vulissi mettiri l'acqua dintra e u rubinettu fora. Eh, vabbè. T'u ricordi ca sugnu to parrinu? Ma sì, chi veni a dici, semu sempri figghiozzi e parrinu. Bravu, e t'u ricordi ca pâ crisima ti fici u muscaloru rosa? Ma chi è, zu Totò? Vassia m'u sta rinfacciannu? Aito, fia i mati, un ni parrari chiù, portami a stu picciottiaddu rumani a matina ô Michelangelo. Salutamu, parrì. Allura, picciottu, andiamo al sodo. Ora Ciccio ti fa vidiri a machina. Zio Totò, ci vogghiu diri in prima, si dda machina è di serie, v'a putiti teniri posteggiata. Oh, nanticchia 'e rispiettu. Secunnu mia tu pratichi troppu u fistinu. Spari fissarii cu u buattu. Allora, Michele, ora ti va a fa un bellu giru e a provi. Ricordati ca va a benzina. Talè! Mi sentu frati Alonso, ma almenu u stereu ci putevanu muntari. Michele, ogni tantu lassa la frizioni. Oh, ma cu è? Ci su i spirdi? Oh, i paccicchi di fiani! Io credo nel Signore, vade retro, diavulazzu. Ma cui, tu cui ci la faci? Poi sa chi si c'è pi mangiari dell'osia? Ma quali spirdi e spirdu? Io mi chiamu Skit e dico i cose d'accussì nta facci, schitti schitti. A mia nun m'interessa nienti cu sì. Chi fa, un t'insignaru comu si parra ô conducenti? Ora ti stai zittu, si no ti staccu tutti i fusibili, eh? Allè, si tu n'a finisci, po turnari a casa cu l'806. Perciò, sai ca t'attacca a sentì, essa? Avi tri uri ca parli. Chi fate la sa fimmata? Io ci l'aveva dittu ô ziu Ciccio ca vuleva misu TomTom. A quannu si aggiorna to 15-18? Ma vira a chistu. Avviso pi tutti i sitti comu tia. Io sugnu Skit. Sugnu a machina chi parra. Mica ti scuidasti i quattru frecce. Stannu arrivannu i sbirri. Ammuccati stu vaibali. A te, ara, pi stu vetru. E c'ha fari ora? Michele, dicci a verità. Dicci ca sì suidu d'aricchi. Secunnu mia è bevutu. Cala stu vetru. Tu ammacca bottone e calare vetro. Capire italiano? Chi dici? Amunì, si nni fa stu vaibali. Io essere surdu aricchi e non capire. Ma le onda veane. Sei nata mi vinnu cu duzzu e un ci sentu buonu. A ghira a cassa motla. Più avanti si ne è una. E basta. Ora cerca di caminari, si no ti fazzu 50 euro di multa. Fatti mettere un collino perché sei nata si vuoi, boh. Ma vuoi che fare stiau stiau cu l'abbaglianti? Vabbè, ho capito. Salutamu. Ma viri chi su belli chisti, talia, va. E poi parranu pî carabinieri. Mica, chi successi? Ti ficinu vaibali? Ringraziannu a Dio, no. T'ha frissi lastrico. Neh, volevano u libretto. Ah, e si n'addunaru da la televisione. Era scaduta. Al ladro, al ladro, si fotte la macchina. Pezzi 5 e 60. Boom! Uà, ora ne smuntamu tutta! Appena mettiti manu nno carburaturi vi rugnu un cui pima in metalonu! Nzocchè! Chi dicisti? Mi dicissi na cosa. Veramente nun ne hai parlato. Allura va a essere a stazione di Radio Maria. E come disse Pirro, ammuccatevi stu sbirro! Ncucciamu! Mi raccumannu, la prossima vota passati di che va pensate. Oh, po capitari! Vidi comu sta faciennu! Che fai tu sbaittiando? Mi, sì, tuttu, un mi tuccari ca mi scuozzulu. Cerca di non farlo capitare più perché i cenneri sono nuovi. E i cenneri sono nuovi, a frizioni s'abbrucia, ho messo i quattru frecce. Ti stai lamentannu peggio di una 126 smaimmittata. Mica perché infatti che benzina che mi sta seccando la tanca. Hai siti? Chi maica? Jamu a chi da Luzzo Vecè, ca nni facemu mettiri un bollinu.